Teme afe n sini shi binyo. Nthe chinkaji le kalada thekosho. Ngon binyo bin o kaji kunje ka dithe binya, hyelo do shalo binyo. Aye ngon nja nyuwe rini kachan le sandon de, telephone network, internet yende do jolo nilo kanan rode binyo. Nthe ngon tame da mpung khwen ka jolo kagwa le meche karahwen kathe chi fini do nini benyo. Aye yelo mu do filo mu benyo. Higbong khoka hi, nthe jolo kagwa mele re benyo. Nthe ngon le ni kaben afe chi filo gwa do yelo gwa sho. Nthe Western Rengma Theological Fellowship le YouTube channel khinsho shikosho. Nthe ngon le chinyu njang khwen ka jolo kagwa meche thari kacha cha filo do nilo gwa sho. Shigen tame afe da channel subscribe the shita do khonta nyen shilo. Ngon le gonto afe ka jolo nilo gwa ma.